Mulai beraktivitas seperti biasa lagi. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Setelah kemarin pasca cabut gigi bungsu kong, oh, rekeye. Ini badan rupa da mo minta bed rest sadiki katu, eh. Akhirnya setelah minum obat deng ini so H+2 pasca da cabut gigi bungsu itu, so barasa lumayan jo enak tu badan. Jadi biar masih pake kos kaki bagini, so basibuk lagi kendoon kita. Manimpang jo dulu tipis-tipis bagini, iyo to, supaya mo minum te gula, so enak dang ja lia kiri kanan, kiri kanan, nya talalu sampuraga tu barang di mana-mana. Tau jo to ada anak kecil dua bagini, ododo, memang sih kebanyakan ja suruh dorang manimpang sandiri, katu dorang manimpang, no. Mar huhui, lawang-lawang siput kwa lengkali. Apa tu ja suruh, laeng tu ja beking. Ada, belum le kalo dong so campur deng bermain, manimpang sambil bermain. Yang ada lebe talimburang, astaga. Jadi lengkali nyaku ya, supaya, apa eh, menghemat energi dengan mood dang, supaya tetap lebe bagus, tetap lebe bagus, tetap bagus maksudnya. Lebe bae kita manimpang jo plang-plang, kalo masih boleh mo manimpang dang. Kalo mood lagi bagus, ya usia sudah kita manimpang jo, no. Kong ini karena da barasa pe dingin di dalam, kita cek ombak di luar, cek cuaca maksudnya, pantas di luar kute somo-somo kong so mulai ja bagerimis dang. So ja batarik ti kendoon tu ujang di luar. Jadi tre kita so se panas aer, so se mandidi aer dang maksudnya, kong ini kita mo beking te gula jo dulu. Mo isi tu puru supaya se lanjut beraktivitas tu puru so nyanda tako-tako dang, masih kosong. Karena tau jo to, lengkali so beking ini beking itu, yah so lupa makang lagi. Kurang dapa inga blum makang, kalo tu puru so ja manucu-manucu. Napa dia tu aer mandidi memang masih hot skali katu, dapa lia to dari depe asap-asap ini. Kita mo se taru akang, apa ini depe nama, te celup jo dulu. Secukupnya jo depe bawarna coklat ka apa ini, pokoknya warna daong te bagini, jangan terlalu pekat. Kong abis itu next kita taru gula secukupnya. Kadang kang torang kalo memang lagi rasa saki, ododo eh, memang katu saki itu stenga mati dang, siksa dang. Astaga, mo beking apa-apa, dapa rasanya nda ada kekuatan sama skali. So itu bersyukur skali, apalagi torang mama-mama yang ada tanggung jawab di rumah, ada anak-anak. Aduh, bersyukur skali kalo da sehat-sehat. Kong boleh mo kerja di rumah, beking apa eh, yang ada di rumah samua tugas-tugas, nyanda ada hambatan dang bagitu. Memang lei katu torang yang so mama-mama atau papa-papa atau pokoknya so di atas umur 30 tahun bagini, so musti banya doping. Apalagi kalo ja rasa memang kebutuhan makanan nyanda ja terpenuhi butul dang, nyanda terlalu bergizi tu ja makang atau lengkali ja talat makang, ya so musti banya-banya minum vitamin, iyo to. Kong napa tre ini cuaca di luar so ujang kras skali. Tadi kita so se siap te gula deng biskuit yang coklat depe isi, mar adodo. Laju skali kita pe laki-laki dua da aba kurang pas akang tu biskuit, kong pas le tinggal satu. Jadi napa kita mo colo-colo biskuit ini jo tre. Anak-anak bagitu ya memang apa ya depe nama, bagus tre kalo dorang jago makang dang, suka makang ini, suka makang itu, karena dorang lagi masa pertumbuhan to. BTW anyway busway, napa ngoni lia kita. Astaga, bamakang pe stenga mati skali supaya dia nda mo tapigi di sabla kanan bekas tu dia cabu akang gigi, ya tolong. Kong bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih, Sobat Uni, sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!